Comme se dixe? Ambientazione: Lavagna, Antares, San Martino del Vento. Quande eimo zoenòtti a domenega aneimo à ballâ, gh'ea mi, o Roberto e o Pierino dai Sparatetti. Se vedeimo à Lavagna, andeimo lì da-o Tuletto, piggeimo tanti gianchi che quande sciortimo a spussa a se sentia fin à Pòrtofin. Dòppo aneimo à l'Antares, stavimo à aguaitâ se arrivesse quarche manza da poei fâ ballâ. Unna domenega a m'é anâ ben, a l'é pro nosco, balla che se balla e me ne son fæto unna pansâ. Alloa, pe çercâ de arrancâla, gh'ò dito: no porriëscimo anâse à mangiâ un pö de fainâ? A no gh'à pensou, uè, 5 menuti e musane. Se n'anemmo lì da un fainòtto, mangiou quarcösa, piggiou quarche gòtto. Dòppo l'ò montâ in sciâ 600, condusci pe San Martin do Vento. A macchina a no l'ea ancon asmòrta che la polina à cà ci fa. Quande qua vai su gara, ma fermo subito, no. Mi son 'na figgia à l'antiga, no te-a pòsso dâ. Solo à chi me sposa ghe-a faiò assazâ. Cöse fâ? Me treiva fin a-i euggi, gh'ò dito: fanni quarcösa perché me sento chì drento, da chì à un pö crio. Ma invece de dâ, a s'é missa à despoggiâ, ecco, co-o cû pe l'äia a l'é arrestâ. Ò capio fòscia cöse a voeiva fâ. E ò pensou, e che faiò? Ma alloa attacchemmo, via! L'é comme avei ciantou un ciödo into butiro. No! No l'é che manco ne boh. Da questo piccolo particolare ò capio che fòscia quella a l'ea zà 'na strâ ben ben trafegâ. Viatri zoenòtti che ve devei ancon sposâ, no ve poei fiâ de chi vergine a s'à conservâ.